Эндрк тана, мана сән эдрт невчк үг танд хальмгар келхәр бәәнәв. Ода хальмг келндән ода сән бишинь меддг болҗахт тадн. Ода түүнд бичә нанд өөлтн. Ода яһад болвчн бичкәр ода танд эврәннь үгәрн келхәр бәәнәв. Хама мана Хальмг Таңһч түрү үзәд йовсн мана парть, мана советин ахлач меддг болҗана. Ода түүн деерәс ода манд ода оньдин ода дең болад бәәнә. Сәәнәр дең болад бәәнә. Одахн эн җилә 31-гч январь сарин эдрт ик сәәхн гидг постановление һарв. Ямаран ик сән постановление, одахн танд Илья Евгеньевич Намсинов келҗ өглә. Түүг меддг болхт, ода эн һартан бәрҗәнәв. Дәкәд эн сард дәкәд нег постановление һархмн. Мана Российской Федерацин Совет Министров ода белдҗәнә. Ода иим сән ода манд дең болҗахд ода бидн цуһарн ода сәәнәр кедлмшән кехмн болҗана. Тиим биший? Ода нанд бичә өөлтн, ода би танд хальмгар бичкәр ода му келчкхәр бәәнәв. Ода тана сән эдрт му чигн болхмн болҗанал ода, ода яхв. Ода зәңг нанд орад бәәнә, нег-негән бичкәр хатхад бәәнәт, хоорндан керлдәд бәәнәт гиҗ келнә нанд. Ода би дотран ода саннав, ода юундан ода ноолдад бәәдм мана кесг гиҗ. Ода ахнь, ода бичкнь ода мана писатель ода ик сәәнәр ода ах-дү болад, ода нег-негндән дең болад, сән бәәх зөвтә болҗана, тиим биший? Ода тегәд цуһарн ода Хальмг Таңһчин ода мана хальмгуд сәәнәр нег-негндән дең болад, нег-негндән му болхла дең болад һарһад, тиигәд бәәх кергтә болҗана. Тиигхлә мана юмн, кедлмш сән болх. Тиим биший? Ода тана кех юмн ода дала. Түрүн би орсар ода келҗ өгв танд. Ода хальмгар чигн келҗәнәв. Кех юмн дала. И тер кедлмшән сәәнәр кехмт. Таниг сәәнәр бичдгинь ода Москва, тана ахлач писательмүд России сәәнәр ода келҗ өгвш тадн Москвад одхд, тиим биший? Вот. Так что ода чидл бәәнә танд. Ухан бәәнә. Вот. Түүн деерәс ода дәкәд сурҗанав, ода сәәнәр ода хоорндан сәәнәр бәәцхәтн, җирһлтә, байрта бәәцхәтн. Вот. Цуһарн ода сәәнәр кедлмшән кеһәд, хальмган деегшән ода һарһий. Сән нертә болий. Сән ода байрта бәәцхәтн.